Andrew Odongo etutuoran nesi ekeunit ebe ekoto ikansilan aikeun ejanakine kodistrikta kanu aitojokar aijara okalia. Ibor ne polo ikoto aisinyikoikin kansilas aswamu epelu lo ejukutere kes okansulo. Ikoto aisinyikoikin kansilas amisikin nu ebeit kes aswam, airere budgets, airere work plans, airere, you know, ainapeta kere nu ejau kansulo nu aitoloto, ainapeta nu aijanakin ateker kes nu epolok. Ikoto aisinyikoikin ikansilas be aminun akec aswam kede aiyatakin aanyun ebe biaibo irucokina ituŋa kede ainapeta nu ejau district. Mwanika Legesi eraban nu kansulo lo Pallisa ŋesi do elipi kansilan atupakin nu apotu odumutu aitutuoro kec. I've seen that this has been a very good opportunity for us because we entered the council, but we have not been inducted properly like the way these people are doing today. Advising the councillors now to take on the responsibility. They should be responsible. They should respect the council resolutions. They should work for the people. They should come out openly in making the laws that will run Pallisa and develop Pallisa and develop the people of Pallisa. Ikansilan inerasi keda TV East kes ecamunitos ebe elosi kwana aitutuoro na aikeunu ejanakine. Eyalama ŋa nu etraining alo noi naarai ice boro nu lemu mam so ikamunit ejoko, naarai agiar na egiara so aswam, arai agiar na isilaere, mam lem so etraining ete ejok. Konye do kokwara nu etraining alo ijeni ŋo cut bilo sa emedaun cut. Erai na eyalama noi, ido akiro nu elosete aijaikin aiyalama na epol noi keda aijulakin eiswamae, mere kwa lem ibironokinor so aswam aibironokin. Ido elosi aiŋarakikin so ajenun nu itupitono kotoma aswam nu mam ebeit aswam keda nu ebeit aswam. Ido aijen ebe ŋai ebeit aswam keda so. So eyalama ŋo noi, eyalama ŋo noi anu etraining noi. Edumut iso ajokisio lolo anu adumun acoa. Nejaikit no Tetet Action aid aijaikin iso acoa no. Ilosi kwana training aijulakin ejanakine kotoma odistrict. Arai kwana ŋin ituŋanan kere kowai ke koketakin kowai ke. Ŋin itware ka speaker da owai ke, chairman da owai ke, councillor da kowai ke. Nuko TV East, David William Okiria kodistrict alo Pallisa, aijanakin ateker.